Bueno, yet jun b'eqanil ti' ti' wal hoq jitoq jun partido de fútbol ayex, b'aytal chex ab' xalwi, yet jun b'eqanil ti' la ti' wal chi jila', mayal cha'ok no' fútbol, heb' ix q'opoj contra heb' ix txutxej, lanan yok no' fútbol nani la ti' wal, ko xalek xin, empate wal nani, ijan wal chi yok wal no' b'ay heb' ix q'opis ti', ijan wal chi toj no' yuj heb' ix txutxej ti' b'ay heb' ix q'opoj ti', pero lanan tek'on heb' ix la, k'am xchalay ek' ayteq heb' ix txutxej ti' b'ay nan cancha, porque a b'ay nan cancha ti' masa ay heb' ix q'opis ti' leklom okoq, y k'am cha' masa cha' entender b'a heb' ix, yujtol q'opis heb' ix, y lan tiro esquina, xhi kay tinani la, lanan maq'on heb' ix tiro esquina, a ix Axul la, ix portera la, con gana wal xjirtoq ix no' b'ay snan cancha, bueno, pues ch'ayol heb' ix q'opoj ti' la. Bueno, pues heb' ix txutxej ti' cha' k'ax entender b'a heb' ix, porque k'am chalay ek' aj heb' ix yuj heb' ix defensa b'ay tu' la. La ti' wal chi toj no' b'ay heb' ix txutxej cha, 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 con gana wal xtek' heb' ix cha. Bueno, más ay yip heb' yaqan heb' ix q'opoj ti', ala la, con gana wal xok, xhi tenlay no' b'ay xtek'lay no', bueno, ti' wal heb' ix q'opoj ti' la masa cha' entender b'a heb' ix. Bueno, may jirlaytoq no' ya'ti' cha, tek'on heb' ix txutxej la ti' wal chi toj gol b'ay heb' ix txutxej cha, ti' wal chi ok no' gol cha, ala yib'an portería xhi ek' el lemnaj yuj heb' ix q'opoj ti'. Bueno, pues ilab' xin kayton chi yun jilontoq, kawlek'ul ayex txutxej, ayex yuj k'ual txutxej nani xan lan ja'on eltoq jun partido ti' ayex la. Bueno, pues kawlek'ul, kawlek'ul b'ay Radio Santa Eulalia, lanan heyab'oni www.radiosantaeulalia, lanan jilontoq jun partido ti' ayex yet heb' ix q'opoj. Bueno, a ix kay ix Malin ti' la, wal tek'on ix cha la, ala wal ix Axul, con gana wal xtek' ix, ix Matal la, chukuk ix yuk'a yin no' cha la, may wal chi yil ix yetoq cabeza, yetoq jolom. Bueno, mayal tek'toq ix defensa yaj ti' la, tek'on ay la, choche wal heb' ix txutxej k'ax chi cha' gol b'ay heb' ix q'opoj ti', pero mal toj yila' la ti' wal xtoj, con gana wal xtek' heb' ix q'opoj ti' cha, gol, ay, jab' xane ma. Bueno, ti' wal xtoj no' b'ay heb' ix txutxej ti' la. Chalay entender b'a heb' ix txutxej k'ax ti' b'ay defensa ti', k'am chalay ek' ay heb' ix q'opoj ti'. Bueno, ti' wal la, jab' xane wal maj ek' ayteq no' b'ay heb' ix q'opoj ti' cha la, may wal ok mitx'an ix portería yin no' cha, buena portera wal heb' ix b'ay heb' ix txutxej ti', con gana wal xtek' el ix no'. Y bueno, pues ilab' xin la, may portera la, ti' wal chi cha' heb' ix gol cha, ti' wal xtoj no' yaj ti', ala, may wal tek'lay, hijuela, may wal tek'lay ay jajan jun ix q'opoj b'ay tu' la, y may wal el, mal yaq' pitar cham árbitro, falta xhi cham kay tu' la, tzet xan cha tek' ix, tom kay chi yun ja'on kaqtu' xhi, may lan kojlay el ix q'opoj ti' yuj cham árbitro ti' la. Bueno, tiro libre xhi, bueno, ti' wal a ti' tek'lay tiro libre b'ay yet heb' ix txutxej. Hijuela, mal ek' el no' fuera. Ti' wal b'ay mitx'an no' yuj ix portería la, y may wal lak'toq ix no', xapni ta no' b'ay centro. Bueno, la, la, la. Ti' wal xtoj no' b'ay heb' ix txutxej cha, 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 la, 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 ti' wal xtoj no', mal ek' ay no' yay ti' cha. Bueno, kawlek'ul he masanil.